Ki nongtrei rit kyrdan jong ka GHADC ki la kynphu bad kynshi da ki ktien pynrem ba bun jait pyrshah ïa u Lenikar Sangma, EM, haba u la batai ha khmat jong ki ba ka council ka duna pisa namar ba rit than ki jingmih jong ka. Haba u la batai da rap jot ïa ka jingkordit jong ka GHADC ïa la ki jong ki nongtrei da kaba pynduh tulop la 42 bnai tam mynta, ki nongtrei ki la set kyllut ïa la ki jong ki shkor. Une u EM u la pyrshang ban kynnoh ïa ki nongtrei ka GHADC kiba lum khajna ha ki khyrdop bapher bapher. Beben ide da·oni sabisi ong·ja, ide skangonin dita chasongonin councilde financial problem ong·e dongia. Beben bang·a neng·nikanirang donga an·chingni district council-o. Maina skango 4th pay-on dormarangko on·na neng·a aro da·ode 5th pay ong·emna neng·batjok aro beben revenue man·anirangba komia, da·o an·ching salanti revenue man·aoba jaon at least 2-rangan sokdoja, kror 2-rangan. An·ching batgipa kror 1, basakode kror 1 atanaba komia. Dakba salary on·nara jasanin kror 6 lak 30, 40 nanga. Unimin bilongen neng·nika. Aro dingtang dingtang man·na nanggnirangkoba man·ningja. Wasan? Sir, manderang bang·batan matnangenga, rongdik sela, rongdik sela ine agane. Selbebeama iara, ong·bebeama? Beben rongdik sela ine dakba, bisong an·tangtangba employee-rangba nikia. Nang·ni baita council-o revenue nangna bisongba ma·sia. Aro beben council-o bang·a salary on·na nanggipara forest department ong·a, aro bisong an·tangtangan forest-ni employee-rangba ma·sigen. Baita revenue sokbaenga, angaba an·tangde ode in-charge ong·jaemna ma·sija exact-de. Dakgipa forest-nan jao crore 1-rangde batnakon, dakgipa bisongni revenue man·e on·ade range-o beben dakgipa haida gni gittamon man·jokode forest jem talbatgen aro dingtang dingtang state-rangni, state-niko man·oba chinga advance-rang rakda dakplengjok, dake major minerals-nikoba aro transport-ni MV tax-rangkoba advance rakda dakplengjok, unimin bilongen salary-de neng·chongmotenga. Da·o manderang, da·o na·a aganengchim, state-niko tax-ko advance ra·a. Iara mai mai tax-niko ra·baengachim, advance ra·baengachim aro iara mai supervisor dongma ma digin ra chinga council-na, chinga gamna, council tax-ko gamna nanggipako ra·baenga? Iade da·o nang·ni major minerals, nang·ni forest-ni, da·o gatake an·chingni rong·teni, aro da·ode na·song menikai koilaba off jok, skangode man·achimkon, aro nang·ni MV tax ba motor vehicle tax-de an·chingni gari registration-nikode hundred percent man·a. Uniba bilsi bilsisa man·a, gode ja hisape man·ja. Men bilsio hardly MV tax-rangba 18 crores, 16 crores-rangde man·akon. Aro forest-niba 10, 13-rangde man·a, basakode 20-rang man·a, koilarang no da·ode dongjaemna. Neng·engjok, aro beben 5th pay ong·emna on·na nanganiba bang·batemna man·dikjok, aro beben da·o ia salary-ra chingni on·nara da·o 2022 January-ni ong·engjok, haida 2024-rangona sokdojokode ba 23-rangona sokdode ane mela decrease ong·naba donga salary on·na, maina unode employee-ni on·na nangaba komignok, maina bang·batan saobade retire ong·jok, saobade siangjok ba saobade gipin kamrang man·emna, onse reduce-de ong·jok. Dakba da·o 2022 ba 23-rangona, 23, 24-rang sokosa reduce-de ong·genkon. Isongra da·o 1 year-niko demand ka·engako isongna pay ka·na gita ka·dongsoani agangenma? Iakode jottonde ka·engachim dakgipa neng·ade neng·enkon maina 6.4 ba 6.3 dakerang nangenga. Uko ja 12-ni sabatode 70 plus batangjok. Unigimin bilongen neng·ade neng·en dakgipa jeko man·a, on·ade on·engachim dakgipa soktona man·jaenga maina gitchamrangni aro pending-ba donga, dake dake leave salary gratuity-rangni gimikan ua gimikkoba on·chape on·na ong·ode batanga. Da·o isongko dingtang mancha golpo grikna okamanirang dongahachim, isong baksa golpona? Okamade, okamade isong jotton ka·achim dakgipa iade chingni EC masa golpona nanga, angade saksande decision ra·na man·ja. Niki misalba, misalni statement-oba bisong agani, 2021-oni 2023-onade bisongni hisapo crore 160-rangni gitade own fund revenue-ko man·aha. Indiba uarangoni, uarangkon dormaha on·na man·achim ine agana. Iara bisongni agana gita crore 160-rangara bilsi 3-ni gisepo man·bebeama own fund revenue-ko? Beben sokenga indakba crore 100 sokba center-ni on·atgiparangde mitamde salary-nasa ong·ja, salary-nade on·atja. Maina chingaba songo nokko develop-na on·atgipa donga, mitam mode public-na on·a. Beben salary-ni package ong·ja dakgipa nang·ni development-ni scheme-rang sokba, da·oba cha neng·nikanirang donga, maina office-o ong·ja, area-oba neng·nikani donga, bang·a public-rang da·ode MDC-rangniba scheme-rang am·toka, maina center-chini scheme sokbarangko ma·sia unigimin sokbade sokba dakgipa, iarangde gimikkonde salary-na man·ja dakgipa, maiba somoi dakgipa neng·nikani, chinga ia develop-nikoba adjust ka·erang on·na nangaia. Unigimin botnikode salary-na on·na man·ja develop-niko. Hei paralok, sngap, mane thuk hana, shafang kechigim jonga, nadu kopor badangkha, hadukat kini kesingi giba menta. Ngan diang dunia ka ei ka ba blei u ai, ngan ri kendong kan long ka ba janai. Kat ba nga dang ring mynsiem ha sla pyrthei, ngan yai pdiang hok